On hombo? Abal Abbasi Mawlaya Ahmada Hamidi. Ko on woni Abal Abbas Fakhrul Kummali. Man hukmuhu hukmul awwali. Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu, mbimi kala ma jaroɗo waliyu yari ko e Cheikh, maayo Cheikh Tijani, ko mbo wonta on? Ko Ahmada Tijani Abal Abbas Mawlaya Ahmada Hamidi. نجاة بداء وسيلة سيد. Cheikh Tidiane, mbimi on, kanko ko e maayo makko kala waliyu yarata. Si a annda hombo wiireni Cheikh Tidiane kalteɗo ɗo o, mboy ma on woni Abal Abbas. Abal Abbasi Fakhrul Kummali. Denndaangal waliyaaɓe ɓe timmuɓe ɓe, wiyereeɓe ko waliyaaɓe timmuɓe ro Allah ɓe, kamɓe fof ɓe jari ko e maayo Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Ko Cheikh Tidiane woni waso maɓɓe. Cheikh Tidiane mumiddu kulla arifi rabbani. Kala waliyu ɓeydorto ko ɗo Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. So tawi wonno goɗɗum ni han, ko ceerno o yimi ko pular. So tawi enen nantino pular o han, o wi denndaangal waliyaaɓe goni koode lewru ndu. So tawi woni koode fof enen nganndi kala ko hoodere jalbi ko lewru ɓuri ɗum jalbude. Jooni noon so tawi ko lewru ɓuri jalbude, awa ho waliyaaɓe goni koode han, ko Cheikh Tidiane woni lewru ndu. Mi ñaagiima Allah yurmeende, Allah yoodumo. Amiin ya rabbal aalamiin. Almuɓe Cheikh Tidiane. Wallahi ina jari du'anaade ɗum. Moy mo ñaagiima Allah yurmeende, yo Allah waɗ ɗum e almuɓe Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Ina jari du'anaade ɗum almuɓe Cheikh Tidiane. So tawi woni waliyu mon o, ko on woni basorteeɗo denndaangal waliyaaɓe ɓe, onon ne almuɓe ɓe kadi, onon poni wasorteeɓe. Sabu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam okki garantie Cheikh Tidiane. Okki mo garantie. Nde Nelaaɗo Allah yahi, Cheikh Tidiane yahi haa yiidi e Nelaaɗo Allah tanum. Nelaaɗo Allah wi mo, Cheikh Tidiane, utruk jamia ma akhasta. Kala ko nanngunoɗaa e waliyaaɓe fof walli. Kala ko nanngunoɗaa e laabi fof tenkin. Ana murabbika. Anta waladi, talamizuka talamizi, ashabuka ashabi, fuqarauka fuqarai, innaka min al aminina, faman ahabbaka min al aminin. Cheikh Tidiane, mbimi on, nde o yahi haa o yiidi e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah wi mbo yo, Cheikh Tidiane ana nannguno e laabi. Cheikh Tidiane nanngi laabi keewɗi. Kono ɗi piiw laabi ɗi mo nanngunoo ɗi fof ina jeyaa e karaamaaji ɗi Allah wannoo e makko, mbo wirdaaki hay laawol gooro so wonaa haluti. Laawol haluti ɗon ko mo wirdi heen. Kono Nelaaɗo Allah ne mo yiidi e muɗum, o wi mbo wallin kala laawol ngol nanngunoɗaa e laabeeji. Jooni ko min woni ne'oɗo ma. Ko min woni baam ma, min an woni ɓiɗɗo am. Ko min woni ne'oɗo ma han. Hay gooro ne'ataa ma, Cheikh Tidiane, so wonaa min. Ɗum noon mino wi anndina ma, an Cheikh Tidiane, almuɓɓe ma fof fof ko almuɓɓe am min Nelaaɗo Allah. Kala sahaabaaɓe ma ɓe gonɗa e yaadude, ko sahaabaaɓe am ko min Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane, mi okkii ma garantie wonde ko a kooliiɗo. Mi okkii ma garantie kala giɗo maɗa heɓi hoolaare e yeeso Allah. Ɗum noon ko Cheikh Tidiane heɓi on garantie no Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. On tuma Nelaaɗo Allah okki mo garantie, wi mo, anta babun linnajati. Anta babun linnajati. Ko an woni damal daɗiral. Kala paalaaɗo daɗde, damal Cheikh Tidiane ɗi nin fof gama arnat e laawol Cheikh Tidiane. So a yiɗi daɗde, a daɗat. Anta babun linnajati. Waliyaaɓe fof ngara tuugo e ma. Tagu Allah ngu fof no arnata e damal ma. Kala naatɗo e ngal ma damal heɓi daɗal. Ɗum waɗi noon, Baay, mbo wi on, nasiyatun minni ilal ikhwani, fal tumsiku tariqata Tijani, tariqu mahdil fadli wal lisani, ussisa bis sunnati wal furqani. Est-ce que Cheikh Tidiane? Mi laaɓani on reedu. Baay wi onon musiɓɓe am, tawde Cheikh Tidiane ko ni Allah waɗi ɗum e men, mi laaɓani on reedu, nannge laawol Cheikh Tidiane. Nasiyatun minni ilal ikhwani. Onon kadi nasiyatun minni ilal ikhwani. Fal tumsiku dariqata Tijani. Dariqu mahadil fadli wal ihsani. Ussisa bi sunnati wal furqani. Te ngol laawol, so tawi on nani ɓe mbiya on laawol ngol ko laawol bida, wallahi ko maɓɓe goni bida. Ngol meeɗa wonde bida. Sabu ngol, ɗo ngol tawi astahfirullah. Ngol, ɗo ngol tawi la ilaha illallah. Ngol, ɗo ngol tawi salatu ala nabi. Hono ngol worri bida? Ɓe mbi ko adadu o kala. So tawi a laari, Nelaaɗo Allah haali adadu. Kala baɗɗo astahfirullah laabi 70, min mino waɗa ɗum laabi 70 ñallal. Limoore araani. Ɓe mbi alaa ɗum ɗo, ɗum nden waɗi woni heen bida o. So a yaadi e maɓɓe, ɓe mbiya ma ko ɓe dottude ɗum, ko oo ɗo wattu watte, kikiiɗe, walla ko bimbi. Ɓoy ɓe kala, onon kam on janngaani. Allah ina wiya, "Wa sabbihu bukratan wa asila." On janngaani ɗum? Si ko astahfirullah haawi on, on janngaani. "Fa qultu astahfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursili sama alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara." Si ko la ilaha illallah haawi on, shahidallahu annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah ari e nder Qur'ana laaji 30. La ilaha illallah woni bida. Wona ɗum woni bida. Astahfirullah woni bida. Wona ɗum woni bida. Ko salatu ala nabi o. Allah fuɗɗori hoore mum, ɗimirori malaykaaji ɗi, taɓiriro juulɓe ɓe. Mo wi, "Inna Allaha," Allah addi inna ko tawkiid. Allah haalanni haala tinɗuka, mbo addara ko tawkiid, mbo addi ko inna. "Inna Allaha wa malaikatahu," ay Allah, "wa malaikatahu," e malaykaaji mum ɗi. Yusalluna ala nabi. Ɓe i juula e annabiijo. Ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi. Sallu ala al-Mustafa ya kullama sami'a. Sallu ala Mustafa ya kullama sami'a. Juule e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum noon waɗi Baay, yo Allah yurme yaafo kala almuudo Cheikh Tidiane e kala tagoore Allah, yo Allah yaafo en, muñana en. Kono Baay wi mi laaɓani on reedu, awa nannge laawol Cheikh Tidiane. Laawol Cheikh Tidiane awa ko kañum woni nin. Hono laawol Cheikh Tidiane? Won waaji gooro mbino mbo, "Aan Baay, to Misira ɓe kawriɗo no wimo, Baay, mi nan aan ko a ganndo, aan noon ɓay ko a ganndo to Maghrib gonɗa, min paala ɗo he min gimmaade ga min njaha ron min kaɗoya o bida batteɗo ron o, min paala aan ɓay ko ron gonɗa kettana en toon kaɗa ɗum." Ɓay aan ko ron gonɗa, min paala kettana en toon, aɗa jogii ganndal. Minen kooli ganndal ma, keeda ron e kargol o bida baɗereeɗo ron o. Baay wi ɓe, hoko wonta ɗum? O wi, wiya laawol Cheikh Tidiane ko bida. Baay wi mo bisimilla. So tawi laawol Cheikh Tidiane ko bida, mino ma namno huunde woorere. Gannduɗo dula, e mo annda dula, so lawdi hombo fori hedde yeeso? O wi ko gannduɗo o de fori hedde yeeso, tindina mbo annda o. Baay wi mbo min noon, mino anndi Cheikh Tidiane, mino anndi laawol Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Baay wi mbo laawol Cheikh Tidiane, mi haalana ma hoko won heen, so tawi ɗum ko bida, kaalanaa mi. Ɓay ko ɗum mbiɗa. An ko mbiɗa no kam laaɓana reedu, no mi yaha mi haɗoya ɗum to Maghrib, mi wiya ɓe ɗale ɗum. Bisimilla.